नमस्कार दोस्तो, मैं देवेंद्र ठाकुर तुंदा स्वागत करना ऐ। दोस्तो, अस साइंस दे किश इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उप्पर गल्लबात करा करने आं। साइंस दे किश बेसिक कॉन्सेप्ट्स गी क्लियर करने दी कोशिश करा करने आं। अज्ज असें जेह्ड़ा टॉपिक चुने दा ऐ गल्लबात करने आस्तै, ओह् ऐ करैक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी जींदे जीवें दियां केह् विशेशतां होंदियां। तो पैह्ली विशेशता जींदे जीवें दी ऐ सेल ऑर्गेनाइजेशन। जिन्ने बी जींदे जीव न, चाहे ओह् एनिमल्स न जां प्लांट्स न, उंʼदे बिच सेल्स बहुत ऑर्गेनाइज्ड वे कन्नै कम्म करदे। सेल केह् ऐ? सेल बेसिक इकाई ऐ, the basic fundamental structural and functional unit of life, ओह् सेल ऐ। जिʼयां मैटर दी सारें कोला निक्की यूनिट एटम ऐ। एटम मिलदे आपस बिच ते मॉलिक्यूल बनदा, मॉलिक्यूल्स मिलियै फिर मैटर बनदा। इʼयां गै सेल जेह्का ऐ, ओह् बेसिक यूनिट ऐ लाइफ दी। सेल्स आपस बिच मिलदे ते टिशू बनदा, फिर बहुत सारे जेल्लै टिशूज आपस बिच मिलदे तां ऑर्गन बनदा, और ऑर्गन्स जेल्लै आपस बिच मिलदे ते इक बॉडी बनी दी पूरी। तो दोस्तो, हर इक सेल दा अपना स्पेसिफिक स्ट्रक्चर ऐ और हर इक सेल दा अपना स्पेसिफिक फंक्शन ऐ। Every cell has its specific structure, every cell performs specific function. एह्दा मतलब एह् होया कि तुस माइक्रोस्कोप च अगर दिक्खो, वाइट ब्लड सेल गी बी और रेड ब्लड सेल गी बी, तो तुसेंगी पता लग्गी जाना कि उंʼदे स्ट्रक्चर जेह्ड़े न, आपस बिच मैच नेईं करदे। अगर थुआढ़े कोल फोटो आई जान दʼऊं सेल्स दे, कोई इक नेफ्रॉन दा फोटो लेई लैओ, इक न्यूरॉन दा लेई लैओ, तो आपस बिच मलागे तां उंʼदे फोटो, उंʼदे स्ट्रक्चर आपस बिच्चा नेईं मिलने, उंʼदे स्ट्रक्चर्स अलग-अलग न। ओह् अलग-अलग इस गल्लै न क्योंकि उंʼदे फंक्शंस बी अलग-अलग न, स्पैशली उंʼदे अलग-अलग फंक्शंस, और ओह् कन्फ्यूज निं होंदे आपस बिच कि उसी बी चेता भुल्ली गेआ, ओह्का ओह्दे बिच अड़ी गेआ, एह् ओह्का ओह्दे च, तां ते फ्ही ते जिंदगी पॉसिबल निं ऐ। और बहुत सुव्यवस्थित ढंगै कन्नै सेल्स अपना-अपना कम्म करा दे होंदे। जिʼयां रेड ब्लड सेल्स न, उंʼदा कम्म ऐ transportation of oxygen and carbon dioxide। हून हर इक ऑर्गन तक ऑक्सीजन लेइयै जाना और उत्थुआं कार्बन डाइऑक्साइड लेइयै बापस फेफड़ें तक आह्ननी। तो एह् जेह्ड़ा ट्रांसपोर्टेशन एह्दी चला दी कार्बन डाइऑक्साइड ते ऑक्सीजन दी, एह् आरबीसी करा दे, रेड ब्लड सेल्स। तो एह् कम्म उʼनें गै करना, एह् न्यूरॉन्स ने निं करना। न्यूरॉन्स दा कम्म ऐ दमाग दे मैसेज जेह्ड़े न, ओह् अंगें तक लेने। जिʼयां दमाग ने आखेआ, "पेन चुक्की लैओ", हत्थै पेन चुक्की लैता, दमाग ने, "छुड़ी देओ", छुड़ी दित्ता। मैसेज कुत्थुआं आया? दमाग चा। एक्शन कुʼन्नै कीता? हत्थै च। तो एह् मैसेज हत्थै तक लेइयै कुʼन गेआ? न्यूरॉन्स। तो उंʼदा अपना कम्म ऐ। इʼयां गै नेफ्रॉन सेल जेह्के न, उंʼदा अपना कम्म ऐ। उंʼदा कम्म ऐ ब्लड गी प्योरीफाई करना, फिल्टर करना। तो किन्ने ऑर्गेनाइज्ड तरीके कन्नै एह् सेल्स कम्म करदे। तो एह् पैह्ली विशेशता ऐ लिविंग ऑर्गेनिजम्स दी। और दूई विशेशता लिविंग ऑर्गेनिजम्स दी होंदी मेटाबॉलिक रिएक्शंस। इʼनेंगी बायोकेमिकल रिएक्शंस बी आखदे। एह् दो किस्म दियां होंदियां, इक कैटाबॉलिज्म, इक एनाबॉलिज्म। तो जेल्लै बॉडीज दे अंदर कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स न जेह्ड़े, समझी लैओ बड्डे मॉलिक्यूल्स जेह्ड़े, ओह् ब्रेक होंदे और निक्के-निक्के मॉलिक्यूल्स बिच और एनर्जी रिलीज होंदी। तो उस प्रोसेस गी केह् आखने अस? कैटाबॉलिज्म। जिʼयां कार्बोहाइड्रेट्स दी एग्जांपल में इत्थै लिखी दी, जेल्लै अस कार्बोहाइड्रेट्स अंदर कंज्यूम करने आं तां उंʼदे मॉलिक्यूल्स अंदर टुटदे ते फिर एनर्जी जेह्ड़ी ऐ ओह् साढ़ी बॉडी गी मिलदी। एह्दे कोला ठीक पुट्ठा ऐ एनाबॉलिज्म। एह्दे च केह् होंदा? ऐड अप होंदे निक्के-निक्के मॉलिक्यूल, जेह्ड़े सिंपलर मॉलिक्यूल्स न, ओह् ऐड अप होंदे, इक जेह्ड़ा कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल ओह् फ्रेम करदे। उसलै जिʼयां प्रोटोप्लाज्म ऐ, ओह्दी संरचना होंदी इस प्रोसेस कन्नै, एनाबॉलिज्म कन्नै, और एह् दमैं बहुत जरूरी न साढ़ी बॉडी आस्तै। एह् एनर्जी गी रिलीज करदे, एह् एनर्जी गी स्टोर करदे। तो एह् ही लिविंग ऑर्गेनिजम्स दी दूई, दोस्तो, विशेशता। त्री विशेशता ऐ न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन दा मतलब ऐ the process of extraction of energy from food। जेह्ड़ी बी अस रुट्टी खन्ने आं, ओह्दे चा ऊर्जा एक्सट्रैक्ट करने दी जेह्ड़ी प्रोसेस ऐ, उसी न्यूट्रिशन आखदे। और एनर्जी दी असेंगी की जरूरत पौंदी, न्यूट्रिशन दी? Growth and development of body. अगर साढ़ी बॉडी गी प्रॉपर न्यूट्रिशन नेईं थ्होऐ ते ना गै बॉडी ग्रो करी सकदी, ना अच्छे तरीके कन्नै ओह् डिवैलप करी सकदी। रूटीन वर्क करने आस्तै, जेह्ड़े साढ़े डेली दे कम्म-काज न निक्के-मुट्टे, उʼनेंगी करने आस्तै बी असेंगी एनर्जी चाहिदी। कोई बड्डा पर्वत नेईं बी परतना होऐ, खाल्ली अंदर-बाह्र गै जाना होऐ, इत्थै तक कि अस सुनने आं, दिक्खने आं, बोलने आं, एह्दे आस्तै बी एनर्जी चाहिदी। इत्थै तक कि साढ़े दिल गी धड़कने आस्तै, साह् जेह्ड़ा अस लैन्ने आं, छोड़ने आं, एह्दे आस्तै बी ताकत चाहिदी। बिल्कुल गै अंदर एनर्जी, पेट्रोल खत्म होऐ तां फ्ही गड्डी थोह्ड़ी बनी रिड़दी ऐ। तो एह् न्यूट्रिशन जेह्ड़ी ऐ, बड़ा इंपॉर्टेंट इक टॉपिक ऐ। एह्दे उप्पर अस इक विस्तार कन्नै वीडियो बनाइयै गल्लबात करगे। फिलहाल अज्ज इत्थै गै विराम दिन्ने आं। और उस वीडियो च अस गल्ल करगे कि बैलेंस डाइट केह् होंदी, प्रॉपर न्यूट्रिशन केह् होंदी, अंडर न्यूट्रिशन केह् होंदी, माल न्यूट्रिशन केह् होंदी। कुपोषण दा तुसें नांऽ सुना होना। साढ़े भारत बिच बी बहुत सारे लोक, खासकर औरतां ते बच्चे, कुपोषण दा शकार न। तो एह् कुपोषण केह् होंदा, किन्नी कैलोरीज तक जेल्लै असेंगी डाइट मिलै तां अस उसी प्रॉपर न्यूट्रिशन आक्खी सकने आं। किन्नी डाइट असेंगी मिलै तां अस आखने कि नेईं भाई, एह् हून अंडर न्यूट्रिशन ऐ। और किस स्हाब दी डाइट साढ़ी होई जा जेल्लै तां अस आखने कि एह् कुपोषण ऐ, माल न्यूट्रिशन ऐ। एह्दे उप्पर विस्तार कन्नै गल्ल करगे। फिलहाल तुस इन्नी हारी गल्ल समझी लैओ कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जेह्ड़े न, असें अज्ज उंʼदे त्रै करैक्टरिस्टिक्स कीते। पैह्ला सेल ऑर्गेनाइजेशन, दूआ मेटाबॉलिक रिएक्शंस और त्रीया असें कीता न्यूट्रिशन। एह् त्रवै विशेशतां जेह्ड़ियां न, ओह् लिविंग ऑर्गेनिजम्स पाइयां जंदियां। किश विशेशतां होर बी हैन, उंʼदे विशेशतां पर अस कल विस्तार कन्नै गल्ल करगे। नमस्कार।